Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Азбаръёсысь лымыез сузясьтэмъёс вылэ ӝожтӥсько каръёсын улӥсьёс. Югдуръя улон интыя инспекциын ужасьёс рейдъёсы потало. Ву вия, борддоръёс ташкало. Таӵе югдур туннэ Кезысь нылпи искусствоосъя юртын. Но туэ ваньмыз воштӥськоз, юртэз выльдозы. Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь одӥг номеро постлэсь юртсэ но тупатъяны кутскизы. Отын 20 ар нокыӵе ужъёс ӧй вал. Балезино ёросысь Юнда гуртысь нылпиос бесерман крезьёсты быдэстыны дышетско. Соосын нимысьтыз методикая ужало. Удмуртиын коронавируслэн омикрон штамменыз черлан нырысетӥосыз учыръёс пусъемын. Со сярысь туннэ мерлыко вотэс бамъёсаз ивортӥз Элькунтӧро Александр Бречалов. 15 висисьёс Ижкарын, Балезино, Алнаш, Сюмси ёросъёсын шараяськизы. Соос пӧлын одӥг мурт 16 аресъем, укмыс адями 18-ысен 64 аресозь но витез 65 ареслэсь бадӟымгес улосчиосмы. Александр Бречалов тодэ вайытэ, та вакытэ, куке висён нош ик вӧлмыны кутскиз, тужгес устоез утиськон амал — вакцинация. Вунэтоно ӧвӧл маска нуллон сярысь, озьы ик трос калыко интыосты ветлонлэсь палэнтӥськоно. Удмуртиысь клиникая но диагностикая элькун центрлэн рос-прос тупатъям лабораторияз нуналаз 360 интые 1000-озь ПЦР эскеронъёс лэсьтыны быгатозы. Ковидэн висисьёс йылон вакытэ со уката но кулэ. Пациентъёс эскеронъёслы йылпумъянъёсты ӝоггес басьтозы. Лабораториез выльдэм сяна, отчы 16 миллион манетлы выль тӥрлык басьтэмын. Ватсало, али Удмуртиысь тямыс лабораториосын коронавирус инфекциялы ПЦР тестъёс басьто. Отын нуналаз 6,5 сюрс пала эскеронъёс лэсьто. Элькунамы доноръёслэсь люкам вир уг тырмы. Со сярысь ивортэ вир басьтонъя элькун станци. Кулэяськон кылдэмын нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ группаысь вирлэн вань резусъёсызлы. Собере ӧвӧл ньылетӥ группалэн положительной резусэз. Югдурез умоятон вылысь эмучреждениосын ватсаса номерокъёс сётъяло. Соос доноръёслы гинэ чакламын. Элькун кивалтэтын лымыез утялтон ужпумъя кенешон ортчиз. Куазь туэ ялан лымыя. Соин ик сюресъёсты чылкытатон ужпум валтӥсьёсыз пӧлын. Тӧрлыкын трос лымыямен сюресъёсты сузян но лымыез поттон югдурез ялан чакласа возё. Валтӥсь сюресъёс сузясько ке, азбаръёсты дырыз дыръя утялтыны уг вуо. Мерлыко вотэсын калыклэн вазиськонъёсыз туж трос. Ӝожтӥськыса гожтӥзы Ижкарысь Берш ульчаысь кӧня ке коркаосын улӥсьёс. Улон-вылонъя инспекциын ужасьёс лымы люкъёсты, сюрес вылысь колеяосты но ас синмынызы рейдэ потыса адӟизы. Берло нуналъёсы Ижкарын, Воткинскын, Глазовын, Сарапулын но Можгаын, Дэри но Камбарка ёросъёсын, 400-лэсь трос азбаръёсын эскеремын. Унояз куронъёсты тӥянъёс шедьтэмын. Выявлены нарушения в 125 многоквартирных домах. Это и неочищенная придомовая территория, наличие колеи свыше 5 сантиметров, это и неуборка кровель, наличие снега свыше 30 сантиметров, наличие сосулек, снежных навесов. По данным фактам управляющие организации будут привлечены к административной ответственности. Азбаръёсын сюресъёсты алама сузям, липетъёс вылысь лымыез но йӧ ӟузыръёсты утялтымтэ понна штрафъёс пичиесь ӧвӧл, 50-ысен 350 сюрс манетозь. Соин ӵош ик Ижкарысь гинэ 420 сюрс кубометр лымы поттэмын ни. Сюрес сузясь 270 техника ужа. Югдур умой пала воштӥське ик но, азбаръёсысь но пичи ульчаосысь лымыез чылкытатыны люкето пуктыса кельтэм автомобильёс. Соослэсь кузёоссэс шедьтыны юртто ГИБДД-ын ужасьёс. Вӧлдэтысь зоре, борддоръёс ташкамын, коридор кузя туалетысь зын вӧлске. Таӵе югдур туннэ Кезысь нылпи искусствоосъя юртын. Но воштӥськонъёсты татын туэ тулыс возьмало ини. Юрт «Культура» йӧскалык ӵектосъя выльдэмын луоз. Нылпи искусствоосъя школалэн висъетъёсыз сяна, воштӥськозы на та юртын ик интыяськем кибашлыослэн но лыдӟиськоннилэн бӧлетъёссы. Урамын толон шорыз, нош Кезысь нылпи искусствоосъя юртын зоре. Таӵе югдур котьку но уно лымы усем бере кылдэ, верало татын. Школа та юртэ 2001-тӥ арын выжиз. Удобно села, ножки поставь. Давай. Не, ну что, только ритм слушай. Но крезьгуро инструментъёс чузъяськемлэсь азьло татын вуриськон машинаослэн куараоссы кылӥськизы. Юртэз 90-тӥ аръёслэн кутсконаз райполэн вуриськон комбинатэзлы шуыса лэсьтӥзы. Мы добивались переезда сюда. Ну, в общем, радость-то закончилась вместе с проблемами, которые потом оказались. Звукоизоляции же никакой нет. Вот даже, вот, допустим, здесь у нас хор поет, да. У меня за стенкой идут уроки, допустим, я с одним учеником работаю или с группой, и тоже все слышно, и сюда слышно от нас, и там слышно. Надежда Мосиналэн быдэс улонэз Кезысь нылпи искусствоосъя школаен герӟаськемын. Со та дышетон учреждениез нырысетӥ йылпумъясьёс пӧлын вал. Бӧрысь трос аръёс ӵоже соин кивалтӥз. Озьы бере вань шугъяськытӥсь ужпумъёс син азяз солэн но, кема аръёс ӵоже школаын ужась дышетӥсьёслэн но. Школа искусств должна олицетворять искусство, красоту, эстетику. То есть соответствовать этим требованиям. Красивые стены, красивый пол, непротекающий потолок. Когда заходим в наше учреждение, там неприятный запах с туалетов. Искусствоосъя школалэн шугъяськонъёсыз огъя луо нылпи лыдӟиськоннилы но, ёросысь кибашлыослы но. Та учреждениос одӥг липет улын интыяськемын. Соин суредаськон бӧлетын зорыны кутске ке, коттэ вӧзысь висъетысь книгаосты но. Мон али куисько салфеткаос, тряпка вандылса. Вазен половикъёс куыло вал. Сыӵе техника. Кӧня ке капчигес кибашлыослы, соосты та юртэ берпуметӥосыз пӧлын выльдэм висъетъёсы выжтӥзы. Нош табере воштӥськонъёс витё быдэс юртэз, со «Культура» йӧскалык ӵектосъя быдэсак выльдэмын луоз. Облицовка фасада с обустройством входной группы, в том числе замена электропроводки. На сегодняшний день электропроводка, она тоже не отвечает всем требованиям. Постоянно нам пишут предписания контролирующие органы. Ну и, естественно, косметический ремонт здания с заменой потолочного и полового покрытия. Эшшо липет, ӧсъёс, куараез кутӥсь борддоръёс. Ваньмыз со чакламын выльдон ужъёсын. Оглом дуныз 8 миллион манетлэсь ятыр. Юрт быдэсак воштӥськыны кулэ, озьы бере ужлэн азинлыкез но луоз, оско татын. Нылпиос, малпасько, выльдӥськон бере, ремонт бере тросгес лыктозы, малы ке шуоно, милям таяз арын дорожный картая 2000 лыдпуслы посещение показательмы кулэ луыны тросгес. Кылем ары ми сётӥмы 19 000, нош таяз арын милям 21 000 сётоно. Соин ик ми туж оскиськомы та ремонтлы, та выльдӥськонлы, и одно ик нылпиос лыктозы шуыса. Ужъёсты кутскыны чакламын куартолэзе, нош йылпумъяны нырысетӥ куарусёнлы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь 1 номеро постлэсь юртсэ тупатъяны кутскизы. Отын нылпиосын патриотика ӧръя ужъёсты радъяло, мужествоя урокъёс нуо. Юрт берло 20 арзэ одӥг пол но тупатъямын ӧвӧл. Выльдӥськонъёс мынозы НКО-ос куспын элькун вожвылъяськонын утэм грант чотын. Ялан ӝуась тыл дорын арлы быдэ школаосын но техникумъёсын 1000 пала дышетскисьёс караул служба нуо. Со уж 40 арлэсь кема дугдылытэк мынэ ини. Али но юртэз тупатъяны пытсам бере пиналъёс ялан ӝуась тыл дорын караулын сыло. Юртын выж вӧлдэтсэ, электроезъёсты воштозы, лэсьтозы выль висъетъёс, раздевалка но лекциослы зал. Выльдозы музей комнатаез но, отын поискъёсын ожгар берлыосысь шедьтэм арбериос утисько. Туэ Завьял ёросын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын 20 сюрес люкетъёсты тупатъялозы. Огъя кузьдалазы 18 иськем пала. Со сярысь Элькун Тӧролэн но Кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Озьы Дэри черкогуртын тямыс сюрес люкетъёсты выльдозы, Пирогуртын куиньзэ, Пычанка, Венья, Подшивал, Юсь, Хохряки гуртъёсын быдэн одӥген, со сяна Малиново, Кустарь гуртъёс дорозь но, Вожой гурт но Вожой Починка дорозь сюресъёс вылын ужалозы. Ватсалом на, кылем арын Завьял ёросын оглом 27 иськемлэсь трос сюресъёсты тупатъязы, нош йӧскалык ӵектос кылдэм дырысен 30 иськем пала. Катэз тӥяса 3 миллион манет тыр писпуосты корам Алнаш ёросын улӥсь. Изъянтэмзэ полициын ужасьёс рейдзы дыръя шараязы. 40 аресъем воргорон тэльын ужакуз ик ӝегатэмын. Эскеронъёс ортчытэм бере тодмо луиз: выль ар каникулъёс дыръя воргорон кызъёсты, пужымъёсты но ньылпуосты, огъя 25 писпуосты погыртэм. Ӧнерчиослэн чакламзыя, куд-ог писпуос 150 аресъемесь. Соосты йыртэмась нюлэскын ик пилем но ас тракторыныз дораз ворттэм. Пу материалэз корка лэсьтыны кутыны чакла вылэм. Учыръя уголовной уж ӝутэмын, воргоронэз 7 арозь пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Гуртъёсысь нылпиос шахматэн шудонъя визьзэс сынало. Дэбес политехникумын куинетӥ Россиысь ӵошатсконъёс кутскизы. Турнире Удмуртиысь, Башкортостанысь, Дагестанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, озьы ик Нижний Новгород, Свердловск но мукет улосъёсысь пинал шахматистъёс люкаськизы. Пӧлазы спортъя мастере кандидатъёс но Европалэн первенствояз пыриськемъёс. Кык нунал шудо быстрые шахматы, кык нунал шудо блиц. Куинетӥ ар ортчытъяськом ини, тодӥськом примерно ик зол командаосты. Татариысь нюръяськозы одно ик, малпасько, команда Башкирии, команда Марий Эл, соос милем вормись вал. Ми но пыриськом одно ик нюръяськон борды. Витетӥ инты басьтӥм ке или ньылетӥ, куинетӥ ке пырим, туж умой луоз. Нош Балезино ёросысь Юнда гуртысь нылпиос бесерман крезьёсты быдэстыны дышетско. Та дыре соосты песянайёс гинэ тодо на. Дышетӥсьсы Надежда Сидорова пыкиське крезьгур философия докторлэн Мария Корепановалэн методикаяз вылэ. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Итак, мы в заброшенном лесу. И чтобы наши тушмоны нас не поймали и не поняли, мы вспоминаем свой секретный код. Шыпытак гинэ со кодэз артысь муртлы верано. Жильыр гинэ верай но, ой гинэ но верало. Год, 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 эка но ук. Табере ваньзэ ог вакытэ но ӵош. Балезино ёросысь Юнда гуртысь нылпиос бесерман крезьёсты быдэстыны дышетско. Та дыре соосты песянайёс гинэ тодо на кырӟаны. Надежда Сидорова крезьёсты улонэ берыктон борды басьтӥськиз. Пыкиське крезьгур философияя докторлэн Мария Корепановалэн ужез вылэ. «Методика по разучиванию спонтанного текста» нимаське со. Крезь ведь со мар, со сыӵе гур, кытын, кытчы ми ватсаськом асьмелэсь интонациосмес, кылъёсмес, то есть импровизационный, бен, ӧти со. И соин ик пиналъёслы со секытгес валано сое, мар со шуса. И кылъёсыз ӧвӧл бере, ну, кызьы сое кырӟалод. И тӥни со понна, со методикая каль ми дышетӥськом со крезез дышетыны. Кызьы вера Надежда, со методикая нылпиос асьсэос валатэк но валаны адъялозы кырӟаны. Сыӵе вань маром на бесерманъёс пӧлын, чтобы крезь напев сложить, хотя бы немножко надо жизнь прожить шуса. И тӥни туннэ мынам мукет уже позиция, малы ке шуоно, тӥни ми пока та пиналъёс будозы, крезьёсмы ышозы, соин ик каль соосты дышетоно ни. Туннэ пиналъёслы секыт йӧтэ ай, пичи вамышен но мар но со пӧрмыто ини. «Чингыли» нылпи ансамблез Надежда Сидорова Юндаысь лулчеберетъя юртын ортчем куарусёнэ кылдытӥз. Но зэмзэ верано ке, «Чингыли» нимын ансамбль татын вазен вылэм ини. Гуртысь арлыдоос бесерман крезьёсты быдэстылон вакытэ ай. Но кивалтӥсез кошкемен со ужамысь дугдӥз. Нылпиос но будӥзы. Табере нош ансамбль выльысь улӟытэмын шуыны луоз. Ми кырӟаськом но, тэтчаськом но. Ми ветлӥмы, так, Юкаменске но, так, Ижевске но, так, Лудорвае. Азьпалан учкисьёссэс крезьёсын но тодматозы. Нош кызьы чузъяське зэмос бесерман крезь? Тани тазьы, зыл-зыл. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.